On bèl bonjou oubyen on bèl bonswa on mèkrédi, a pa enki pou tou piti. Alòs, zòt ki gran, an pé ba zòt osi on bèl lanmen san mèt gan. É zòt sav, tini on moun ki touléjou ka voyé on pé bo ban mwen pou di mwen distribiyé. Mé kòm i ka voyé anlo, alò an ka voyé ba zòt osi. Tini twòp pou mwen. É an pé pa gadé sa pou mwen tousèl, i di mwen distribiyé. Alò, kòm zòt sa, zòt dé ou twa anlè chèn-la, zòt ké trapé bo, an ka voyé bo ba zòt. Jean-Pierre ka ba zòt onlo bo, onlo bo pou bay. Jean-Pierre ka ba zòt onlo bo, onlo bo pou bay. Jean-Pierre ka ba zòt onlo bo, zòt ki ka kouté Pawòl a Bondyé, pou sav tou sa ki vré. É wi, jòdi, mèkrédi 7 désanm 2022, nou kay vwè nékwomansi é kilt pou sé zansèt-la. Nékwomansi é kilt pou sé zansèt-la. Nékwomansi a pa dòt ki èspiritizm-la. Pawòl maké la pou nou sa gadé an tèt an nou? Mé wi, an kay ba zòt li. É sa pa dwèt èt souprann nou, paskè Satan li menm ka dégizé-y an lanj a limyè, ki fè kè sa pa kriyan kè séla ki a sèvis a li, yo osi yo ka dégizé yo an dé moun ki ka sèvi jistis-la. Lafen a yo ké silon sé mannèv-la kè yo ké fè. 2 Korentyen 11, vèsé 14 a 15, é sé vèsyon Kolonb-la. Nou ka mèt jounou atè. Papa, mèsi, nou toujou adan laprantisaj pou viv asi on latè ki pa fè moun kado. É sé ou ki sé sèl kado-la kè an konnèt la. On kado ki pa tini pri. É on kado ki ni on gran, gran, gran valè. Tèlman gran kè ou pé pa konprann grandè a-y. Grandè a sakrifis a Jézi pou nou si kwa-la. Kè onlo moun ka di sa sé on foli. Mé nou pa fou lè nou ka kwè an vou, lè nou ka kwè an sa kè ou di, an sa ki maké é an sa kè ou fè. É si tini dé biten ankò a aprann jòdi-la, nou dakò épi-w, nou ka kwè-w. Nou vlé kouté pawòl a-w pou nou pa pri asi latè. Mèsi anpil, Papa, donk, pou tou sa kè nou kay vwè la, jòdi-la, an priyé-w, an non a Gason a-w, sé sa menm. Mo-lasa, nékwomansi. Ében, o i sòti? O i sòti? Ében, i ka vin dè sé mo grèk-la, nekros, ki vé di mò, é manteia, ki vé di divinasyon. Sa ka fè nanni nannan kè moun adan sa. Nékwomansi-la sé on fòm dè envokasyon a sé sipozé lèspri a sé mò-la ki an mannèv pou trapé nouvèl é onlo fwa sé nouvèl si sa ki pou rivé dèmen. Wè, yo bizwen konnèt ka dèmen ké bay alòskè yo pa menm sav ka jòdi kay pòté. Kilt-la pou sé zansèt-la, kanta li, ében, sé on mès a labitid kè yo tini dè vénéré sé zansèt-la ki mò, paskè yo ka konsidéré kè yo toujou ka fè pati dè fanmi-la. É kè sé lèspri a yo la, dapré sa kè yo ka kwè, yo toujou tini lanmen si sé zafè-la kè sé moun-la ki vivan la ka fè. Sé labitid a sé payen-lasa, yo pé tanté onlo séla ki ka kwè adan nanm ki pa ka mò, é ki ka soufè difèt kè i pa vwè séla kè i enmé la ki té mò. Alòs, an ké mandé zòt li 1 Samyèl 28, vèsé 3 a 25, é zòt ké pozé zòt kèsyon-lasa, nou ké pozé nou kèsyon-lasa, a ki sé lèson èspirityèl la, parapòt a tout kominikasyon sipozé épi sé mò-la, kè nou pé woté dè èkspéryans-la kè Sòl fè la èvè fanm médyòm-la. a Endò. Konyéla, mwen pa kay li tout pasaj-la ba zòt, an kay mandé zòt li, é zòt ké konprann ka ki ka pasé adan'y. É nou ka vwè kè Sayil, i fè tout sé moun-la ki té ka pran kontak épi sé mò-la, é tout séla té ka pé di'w swadizan sa kè dèmen ka pòté, i fè yo tout sòti an lavil-la, menm adan péyi-la. Sayil vwè kè sé Filisten-la kay fè'y lagè. É lè i vwè kantité moun ki tini, i pran lapè. I palé ba Létènèl, mé Létènèl pa réponn li. Dè anlo mannyè kè i té pé réponn li, i pa réponn pon mannyè, pon mannyè menm. Kon yo ka di, silans total. É sé la kè Sayil ka mandé di'y ola i pé twouvé on fanm ki ka antré an kontak épi sé mò-la, pou ay vwè'y, pou di ka'y kay pasé, ka'y kay fèt. Mé adan tout palé a'y la èvè fanm-la, fanm-la rèkonnèt li. É lasuit-la, i byen tris, i byen tris menm. Alòs, Bib-la ka déklaré, é sa klè, kè tout sé èspirit-la, tout sé médyòm-la, tout sé sòsyé-la, ou é tout sé nékwomansyen-la, adan téokrasi a Bib-la nanni-nannan, ében, tout sa ki té ka fèt la, mé i ka di sété dé abominasyon pou Sényè-la. É tout sé moun-lasa, sé kout wòch yo té dwèt voyé si yo, jiskaskè yo tchouyé yo. Ou pé twouvé sa dan Lévitik 19, vèsé 31 la, 20, vèsé 6 la, é vèsé 27 la, mé osi Détéwonòm 18, vèsé 9 jis vèsé 14. Mé wi, fo pa ou alé owa sé moun-lasa, fo pa ou rantré an kontak épi yo. Fo pa ou fè sa menm, menm, menm. É an akò épi lwa-lasa, Sayil fè disparèt tout sé médyòm-la é tout séla ki té ka évoké sé lèspri-la an Izrayèl, tout sé sòsyé-la, kwa. 1 Samyèl 28, vèsé 3 é vèsé 9. Mé apré sa, apré kè Sényè-la lésé'y tonbé, Sayil limenm alé adan lavil kananéyèn-la dè Endò pou ay chèché ransèyman owa an fanm médyòm, an fanm sòsyé, kwa. 1 Samyèl 28, vèsé 6 a 7, mé osi vèsé 15 la, ou pé li sa dan Jozyé 17, vèsé 11, é Psòm 83, vèsé 10 la. É ka i fè, dapré sa nou li adan pasaj-la? Ében, sa i fè la, sé kè i mandé fanm-la dè fè'y vwè pwofèt Samyèl la. É nékwomansyèn-la, i fè'y vwè on manifèstasyon ki té ka monté dè latè-la, ki té ka palé èvè Sayil. 1 Samyèl 28, vèsé 13 jis vèsé 19 la. Lèspri kouyonnè-la ki té ka fè'y pasé pou Samyèl di Sayil sa: Dèmen, vou épi sé gason a'w la, zòt ké èvè mwen, 1 Samyèl 28:19. Toupandan kè i ka fè Sayil sav kè i kay mò, èspri kouyonnè-lasa, ki té ka sanm sa kè sé Samyèl, i lagé tout fòs a'y pou woudi téyori-la ki pa biblik si nanm-la ki natirèlman pa ka mò. A, sèlman kouyonné a'y lasa té fò menm, é Sayil té dwèt wouvè zyé a'y, olyé dè konpwomèt li adan sa kè avan sa i té kondané. Tibwen plis ki dé syèk apré sa, pwofèt Ézayi la té ka ékri: Si yo ka di'w, ay mandé kèsyon owa sé èspirit-la é sé médyòm-la, ki ka palé tou ba é ki ka bougonné. On pèp, èskè apa owa sé Bondyé a'y la i dwètèt alé? Èskè nou ka palé pou sé mò-la an favè a séla ki vivan la? Pou lwa-la é pou atèsté sa, si nou pa ka palé konsa, sé kè solèy-la péké lévé pou pèp-la. Ézayi 8, vèsé 19 é 20, mé osi Ézayi 19, vèsé 3. É nou kay bout pa dé kèsyon. Èskè sa pa ka rivé nou anlo fwa dè fè, lè ou vwè kè présyon-la fò, èskè sa pa ka rivé nou dè fè dé biten ki pa bon, dè fè dé mové biten? Pou ki fwa-la, lapriyè-la é lèfèt dè kouté pawòl a Bondyé, dè fè, si ou préféré, sa kè Bondyé ka di nou fè, poukisa sé yo tousèl ki sé sèl mannyè kè nou tini dè défann nou ki asiré kont nou menm? É wi, nou tini on konba a mennen kont tou sa kè nou ka tann alantou an nou, tou sa kè nou ka vwè, mé asiréman, prèmyé konba-la kè nou ni a fè la, sé kont nou menm. Paskè sé nou menm, nou menm an nou ki ka pyéjé nou. Pyèj-la la, dakò, mé pyèj-la pa mandé'w dè vou menm ay tonbé adan'y, en. A pa paskè ou vwè on pyèj, ou di, a, ben wi, mwen ay tonbé adan, mwen vwè ka i ké fè mwen. Si ou sav kè sé on pyèj, pa tonbé adan'y. Wi, sé si sa kè nou ka bout pou jòdi-la, lèson-la. Nou ka di Papa mèsi. Mèsi anpil, Papa, paskè kon chak fwa, swa nou ka twouvé nou kléré, paskè nou té an nwèsè, oben swa biten-la ka vin dè plizanpli klè pou nou. Antouka, sé rézilta-lasa kè pawòl-la dwètèt fè an kè an nou. Rèsté la si ou ja owa Bondyé, é vin owa'y si sé olwen a'y kè ou yé. Mé malérèzman, sa nou ka konstaté, sé kè pawòl-la ou ka fè onlo moun foukan. Poukisa yo ka foukan? Sé kèsyon-la. Paskè tini on biten ka déranjé yo é yo vé pa lagé'y. Alòs, otomatikman, sé ou yo ka lagé. Oben, si ou préféré, kòm yo poko tjenbé men a'w, sé la yo ka alé pli lwen ankò. Olyé kè yo lésé Lèspri-la rantré, yo ka fèmé pòt a kè a yo. Pawòl-la, i pa la pou fèmé pòt, i la pou ouvè pòt, é a pa nenpòt ki pòt, sé pòt a syèl. Tout moun tini potansyèl-la dè pasé pòt-lasa. Jézi Kris, pa Lèspri a'y, i adan pòt a pòt toulé jou, 24 è si 24, 7 jou si 7 jou. I ka kongné pou kè lòt-la pa kongné si'w. É a pa bèl ti son-lasa kè ou tann la, kè lè i ka kongné si'w, kè sa ka fè. Tout moun ki ka kouté, ki poko pran désizyon a zòt, pran désizyon a zòt. É menm si ou di kè ou pa pran pon désizyon, sa vé di kè ou pran désizyon, paskè si ou pa aksèpté yonn, sa vé di kè sé lòt-la kè ou aksèpté. Chak jou nou tini dé chwa a fè. Èskè an ka chwazi dè rèsté èvè Bondyé? Èskè an ka chwazi dè vin jwenn Bondyé? Èskè an ka chwazi dè pa vini èvè Bondyé? É wi, nou adan on sosyété ranpli épi sòsyé ki ka sòsétizé lèspri an nou. Isidan, onlo moun ka kwè an sa, an sòsyé, a moun ki ka fè yo sòsyé, alò yo kay owa dòt sòsyé pou woté sòsyé si yo. Mé ou sav, a pa lè ou ay owa sòsyé kè ou ka woté swadizan sòsyé ki anlè a'w, sé si ou alé owa Bondyé. Sé démon-la ki té adan sé moun-la, adan Labib ka palé la, ki moun ki fè yo sòti? Sé démon oubyen ben sé Jézi ki fè yo sòti? Konprann sa an vé di. Mèsi, Papa, pou lèson-la, antouka, mèsi pou tout èksplikasyon-la. An priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm.